Uyanêrız GRT kanalınnan birliktä. Selämneerim herkezini, kim şindi bu vakıtta koşturdu kendi televizion yayınnarını. Lafedecez şindi musaafirlärlän gözäl bir tema, angısı aktual Hederlez ayında, kär bütün yaz vakıdında da. Rumıniyada, Moldovada, Gagauziyada da derindän bakılêr bir yortu, angısı, deyecez, diil din tarafından, ama языческий taa söleerlär, bölä adet sıraları. Bu taraftan yaamuru çaarmak, insan nezamansa aalayışlarlan getirärmiş tä yaamuru, çünkü bilersin, ani Bucakta çok vakıt, kär büünkü gündä dä gözlediler kuraklıklar, halis yaz vakıdından başlêêrlar da onnar ilkyazın. Dördüncü pazar Paskelledän sora Pipiruda bakılêr. Ondan sora taa başka, ileri dooru da olmasa da yaamur, insan genä yaamuru çaarêr. Nicä bu iş yapılêr? Çıkardı materialı Kongaz küüyün kultura evin çalışannarı, onun öndercisi bizimnän birliktä, hem dä yaradıcılık teatro uşak kollektivin öndercisi Matröna Hristeva. Matröna, sabaanız hayırlı olsun. Hem dä Pelageya Statova, sabaanız hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kongaz küüyündä acaba güneş nicä duuyêr, sabaa nedän çekeder? İlkyaz her günü çekeder, ani siirederiz nicä ilkyaz yaraşêr kendi gözelliinnän. Bu gözellik neydä? Sizin küüdä neşä gözellik görersin? Çiçeklerdän, fidannardan, havadan, otlardan, bilmäm, ilkyazın gözelliinnän yaraşma yok nasıl. O kadar çok verer kuvet bu gözellik gözünä, ruhuna. Hem gözäl vakıt, bencä. Hem dä, bencä, taa insanı da, uşakları da küüyün ölä. Pandemiya zamanında çoyu kultura evleri başladılar, kollektivlär çıkarmaa video materialları. Bu verdi bir gözäl praktika, angısı brakêr izi hem bu evlerin çalışmasında, hem kollektivlerin çalışmasında. Bunu öncä taa vardır sölediniz. Şindi bitki son ne çıktı? Soţsetilerdä siirederiz Pipiruda yortusu. Acaba Pipiruda nasıl geçer Kongaz küüyündä? Kısacıktan bölä sölediinän. Bu yortuyu nedän bakêrsınız? Birazcık isteerim doorutmaa. Pipiruda adeti, o geçmeer Paskelledän sora dördüncü afta. Halis her zaman Pipiruda mayın 14-ündä. Her zaman. O var nicä düşsün pazara, var nicä düşsün afta arası. Ama o her zaman mayın 14-ündä. O gezmeer. Başka sızıntılardan başka haberlär alêrız. Yok bişey, olsun ölä. Önemli, ani bizim insan taa bu adeti bakêr. Siz dä çıkardınız bu yortuyu, nasıl geçer Kongaz küüyündä. Birazcık kısadan annadınız bu yortunun maanasını hem dä nasıl bu sıra geçer. Aslı sölemää, taa doorusunu söleyelim, o geçmeer artık, yok. Bakılmêêr mı halizdän? Bakılmêêr. Gençlär hiç bilmärdilär dä bunu. Biz bileriz, çünkü biz biraz etiştirdik onu. İnsan, yaşlı insannar bilerlär, ani vardı bölä bir adet. Dooru sölediniz, ani rusça söleyecäm, это языческий обряд. O diil bizim dinimizin bir adeti, языческий обряд вызывания дождя. Aslı bu adet gösterer, nicä gagauzlar üüredärdilär, deyim taa doorusunu, gençleri, insannarı, kızları, üüreder bu adet ölüyü dä aalamaa. Çünkü bilersiniz, ani var bir kultura ölüyü aalamaa gagauzlarda. Diil aalamaa sadecä, ama nasaat edip tä, söleyip tä nesäydä. Bunu herkez becermeer, çünkü aalamaa... Şindi gençlär becermeerlär. Neçin, bakın burayı, eveldän bu adeti bakarmışlar, var nicä demää, rus dilindä genä dä deyecäm, bir repetiţiya gibi. Genç, küçük kişilär, 13, 14, 15 yaşında, onnar bütün gecä aalêêrlar gergicii. Küüdä bizim Kongazda gergicik deerlär. Onnar bütün gecä aalêêrlar gergicii. Halis aalêêrlar. Biz biraz taa şakaya getirttik bunu, ama insannara, yaşlı insannara sorduk açan, onnar deer, halis aaladık. Biz deeriz, nedän aaladınız, ne aaladınız? Deer, aklımıza çeydä getirtmää. Nicä bizä baarmışlar, bekim urmuşlar, ya da var bir kayıplık evdä, bir kimsey geçindi. Deer, bunu getirdi dedik aklımıza da halis aalardık, savaşardık dizmää. Biz biraz şakadan getirdik, elbetki, büünkü gündä bölä aalamaa. Da bunu deyecez ki, ani bu biraz üüreder kultura ölmüş insanı da geçirmää bizdä, Kongazda. Kongazda söleerlär bu, deyecez, kukladan yapılı ölüyü. Çamurdan. Çamurdan yapılı, sarı topraktan yapılêr, giidirerlär onu. Kongazda söleerlär gergi. Taa söleerlär başka küülerdä Gagauziyada, Germançada. Diil önemli, ne söz söleerlär, herbir küüyün var kendi dialekti, var kendi lafları, angıları özel hem dä sedefçik gibi bizim halkımızda. Göreriz şindi yayınımızda da kimi portretlerini, ani paylaştınız bizimnän. Seçimnär gerçektän gözäl olmuşlar. Biz dä onu savaştık bir paycıını almaa, çünkü bütündän videofilm olmuş yarım saatlık. Bunu da isteerim sölemää bizim insannara, siiredicilerimizä, ani Pipirudayı, angısınnan paylaşêr bizimnän Kongaz küüyün kultura evin çalışannarı, uşaklar, angıları katıldılar bu bütün adetin, sıranın geçirilmesinä, gösterilmesinä, paylaşêrlar GRT cümnä kompaniyasınnan, onu bütündän siiredäbileceniz bizim yayınnarımızda. Ama şindi bir paycıını gösterecez, nedän sora genä konuşmamız ilerleyecek. Pipiruda, ruda, Pipiruda geldi. Ver, Allahım, yaamurcuk, tarlalara çamurcuk, tarlalara çamurcuk, ambarlara boodaycık, ambarlara boodaycık, teknelerä hamurcuk, teknelerä hamurcuk, sergennerä somuncuk. Pipiruda, ruda, Pipiruda geldi. Ver, Allahım, yaamurcuk, tarlalara çamurcuk, tarlalara çamurcuk, ambarlara boodaycık, ambarlara boodaycık, teknelerä hamurcuk, teknelerä hamurcuk, sergennerä somuncuk. Allah versin bereket, olsun ekmek, saalık. Allah versin. Nicä dua edersin, ölä olsun. Saa olasın, kızım, saa olasın. Koy üstünä. Ya söläyin, kızlar, angınız hepsiciindän fena? Ha? Tamam borç kurêrım. Ştvanka, sän bak, bana kalsa, sän, Ştvanka. Gözlerin dä maavi, ama ya gel buraya, ya gel buraya. Gel. Dur, gel buraya. Ama ya hepsiciindän geçin. Ya dedim, hepsiciindän. Benim dä borcum iişi olsun. Saa olasınız, kızlar. Bulü, koysana biraşık un tepsimä. Bana da biraşık holoy döksänä. Bulü, bana da biraşık yaa. İmırtan sa var mı bu, bulü? Biraşık imırta lääzım. Bulü, Mitrabo, piinirciin sa var mı bu? Versänä bir dilimcik piinir bu. Biraşık da iişimik ver. Ha, kızlar, angınız toplêêr imırta? Bän. Sän toplêêrsın, ya? Ya bakalım. Koyalım. Kim şindi pişirecek sizä gözlemä, da annaştınız mı? Annaştık. Annaştık. Annaşacez. Kim? Senin mi onnar? Benim, benim. Kireni. Ölä mi? İslää. Hadi. Hadi, nereyi koyadınız piinirinizi, kızlar? Buraya. Sizä mi, buraya mı? Hadi, tazä piinircik, bakın. Ne istedin? Biraz da holoyum var, ha, verecäm holoyu da. E, hadi, kızlar, pişirin gözlemä, bizä dä dattırın. Gezin, gergiciyi dä götürün dä dereyä kolverin. Dua ederiz hepsimiz, ta Božda versin saa, ne istää, yaamur bizä. Bereket olsun. Dur, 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 kıstırayım sana onu. Kıstırayım da sän devirmeyäsin. Hadi. İi, ha, kızlar. Bakırcıın dipçiizini yamasanıza bo, bulü. Hamar yaklaş bakırcıınnan. Yamayacam bakırcıını da. Hadi. Te bölä. Saa olun. Haydi. İi, kızlar, geçin çok. Pipiruda geldi, geldi, geçti. Pipiruda geldi, geldi, geçti. Pipiruda geldi, geldi, geçti. Pipiruda geldi. Pipirudayı siirettik, sesledik. Bu halizdän dä gözäl bir sıra. Çalınêr türkülär, göreriz, nicä kızçaazlar aalêêrlar. Germançayı, Görgiyi göreriz, nicä malları çorbacıklar baaşlêêrlar kızçaazlara, angılarından sora yaşayannarın birisi yapêr gözlemä, donadêr masa. Bundan sora göreriz, nicä su serperlär. Onnara kim gider sokakça, kızları da serplär, çocukları da serplär. A Germançayı da suya kolvermäk. Bu te yolu baş personažlar burada hep o kadar uşaklar, bän sayêrım, ani ölä. Nicä sölediniz siz, Matröna, genç kızlar gezärlär onu, ölä. Çocuklar katılmadılar, burada sade kızların işi. Video çıkarmışınız kara-biyaz renktä. Nicä eveldän geçärdi. Bu halizdän geçirer bizi geçmişä. Bu yortu işini biz dä duyduk. Uşaklar o kadar gözäl bu rolä girmişlär. Neredä lääzım aalêêrlar, neredä lääzım şaka söleerlär. Gagauzça gözäl kullanêrlar. Onnarı da terbiä edersiniz siz, Pelagiya. Teatro kolektivi Kongaz küüyündä ne zamandan çalışêr? İki yıldan zeedä, bän başladım çalışmaa Kongaz kültür evindä. Topladık uşakları bir ayın, bir buçuk ayın içindä. Geldilär dä, gittilär dä, ama kaldı 15-16 kişi, ani te gezerlär her kerä. Onnarlan bän çalışêrım. Bir zorluk sadecä çekeriz, yarısından çoyu gagauzça pek, pek prost lafederlär. Sade sölämeyin, ani Kongaz küüyündä dä uşaklar lafetmeerlär gagauzça. Azalêrlar. Etiştik buna da. Etiştik buna da. Kim dä lafeder yası-yası. Bän onnara yalvarêrım, ani evdä söläyin analarınıza, bobalarınıza, ani konuşsunnar, lafetsinnär sizinnän gagauzça. Çünkü var erlerdä, Matröna Konstantinovnaylan ölä zorluk çektik ki, savaşêrlar lafetmää halizdän gagauzça, yazılı dä laflar. Savaşêrız doorutmaa. Ama bana geler, bu hepsicii çekiler evdän. Biz ilerdän evdä lafedärdik. Anamlan, bobamlan, oradan çekedärdik. Bän dä çalışêrım onnarlan, işleerim onnarlan, ama taa çok işlär koyêrız rus dilindä, rusça. Ama bölä adetleri döneriz gagauzçaya. Onnar da sevdilär bölä işleri. Biz Lazeri çıkardık, şindi Pipirudayı çıkardık. Bölä adetleri lääzım, lääzım gagauzça da. Te ne mutlu canınıza, ani bu kolektivi, vermişsiniz ona yaşamak, bir eni soluk. Uşaklar, belli ki, nicä söleersiniz, kaldı taa onnar, kim sevdilär bu işi, kim çekilerlär. Çünkü onnar da şindi, ma, hepsicii artist, kerçi, o da insan, hemen kendi videoları var, bir erdä çekerlär. Bu taraftan bir alışıklık uşaklara var kameraya, senin bunu sölemän. A çalışmak teatro kolektivinnän, hem dä kultura evini önderciliinän, bu genä bir büük iş. Siz gösterersiniz işinizi, siz dä yapêrsınız genä bir büük iş. Bölä ki komandada herzaman olêr bu takım işlär. Bu kızçaazlar giimni gagauz milli rubalarınnan, fistannar grafirovkalı, ayakkabular, çoraplarlan, çemberlär kafalarında. Baktın, bir taraftan söleyecän, ani bir süreti görersin taman ekranımızda. Söleyecän, ani o insan, kär bu çocuklar da, bu kepkalar kafalarında, gölmeklär, bu süretlär, onnar halis gagauzların giimleri, gagauz süretleri eveldän çıkarılmışlar. Neredän bu kadar ruba aldınız? Nicä uydurabildiniz? Rubaları insandan topladık. İnsandan toplêêrız. Burada çocukların gölmekleri ilerki hepsicii, kızların fistannarı hepsi ilerki. Fıtaları taa çoyunun hepsi ilerki. Ama başladık biraz da dikmää, ilerki vakıdın fasonuna görä. Başladık dikmää dä bir şeylär, ani, çünkü bitki vakıtlar çok adetlär çıkarmaa savaşêrız, yapmaa sţenada, da bizä lääzım olêr. Ama insannar saa olsunnar, bütün küüyün insannarı bizä çemberlerini, fıtalarını, fistannarını, çoraplarını, ilerki çorapları verdilär, baaşladılar, saa olsunnar, biz onnarı toplêêrız. Terlik, kaloş, ilerki kaloş, bizdä bir çift eski kaloşçuk var. Onnar bizä pek yardımcı olêr. İlerki. Onnar hepsi şey, ilerki terliklär, ev terlii. Var, verdi komşumuz, yakın yaşêêrdı, adam geçindi. Ama dikärdi ayakkabu, o verdi emeni, çiviciklän, ani, saa olsun, baaşladı bizä onu. Hem dä o verdi te o eşil gölmeeni, onun güvelik gölmää imişti. Adam baaşladı bizä onu. Saa olsun. Todur Batü. Bekim siireder, uşakları bilsinnär, ani biz te dä toplam komanda bitkidä uşaklar, baş personažlar, kim bu filmdä pay aldılar. Bilmedik, ani şindi çıkarıldı. Bu da süret pek gözäl. O kadar da käämil, bu uşaan bir küsülü bakışı, kahırsak bakışı. Kim dä portretleri çıkarmış, ona da helal, ani tutmuş o momenti. Burada da ne gözäl. Portretleri çıkardı Zinaida İvanovna Kovalöva. Saa olsun, o bizi hiç brakmêêr. Her erdä bizimnän. O bizim çok adetlerä katılêr kendisi. Ya da kendisi bizimnän adeti göstermeyärsä, o katılêr yardımcı olmaa deyni. Yardım eder, o da, onun da var bobasının ölä bir gölmää, her zaman verer bizä. Başka bir şey, başka bir şeylär. Bir çift kaloşçuk evelki verdi. O da hep neyi var, bir kilim, nesoy verer. Ama taa da büük yardım yapêr, ani o resimneri çıkarêr, bölä görersiniz. Bence, demäk, художественный bir variant çıkarêr resimneri, saa olsun, paylaşêr o da Facebookta, hep siz dä görebilirsiniz bizim işimizi fotografiya tarafından. Saa olsun. Bilersiniz mi, taa ne sevdim, ani videoları, ani çıkarêrsınız, onnarı soţsetilärä koyêrsınız, tam bilerim, ani aşırıdan da gagauzlar, kongazlılar siireder onnarı, beklerlär onnarı, neredäsä komentariy vererlär, ama onnarın da var kolaylıkları görmää kendi küülerini, kimsä senselesini, bekim batüsunun uşaanı olsun, büüklär dä pay alêrlar, insan sıradan. Bunnar hepsi belli ki zenginnik. Ya bakın, bu portret dä ne gözäl olmuş. Mum yanar evindä, gözlemä uşak iyer. Bakışlar, ne kadar bizim insan gözäl. Hem dä olsunnar ki, evelki rubalarında göreriz, gagauzluk burada yaşêêr. Siz onu yaşadêrsınız. Ellerinizä saalık, fikirinizä dä. Bölä gözäl işlär yaradêrsınız. Uşaklardan kaarä taa çok başka personaj vardı. Siz taa çorbacıyka gibi oldunuz, Matröna, siz taa Pelagiya, hem taa bir üürediciyi, Matröna Bargan, onu da gördük babu gibi olarak. Hepsi bu mallardan gözlemä yazmak proţesini gösterdi. Bän dä bir şey eni kendimä aldım, çünkü bu takım pazıyı yazmak, kesmäk çanaklan, bu da bir şey eni. Uşaklar nasıl tatlı idilär masa başında. O diil eni. Bizdä gagauzlar her kerä. Bän kendim deyni söleerim, bana deyni enilik, gözlemä bu takım yapmaa. Yok, bän, benim anam her kerä kesärdi çanaklan. Bunu bän bilerim. Bän söleerim sizä, bunu istedik göstermää, adet gibi hepsini söleerlär. Benim malüm da bölä kesärdi. Benim dä. Gagauzlar da keserlär. Bän bilerim, ani gagauzlar biler bunu. Çanaklan keserlär. Kongazda böläydi adet. Bunu istedik maasuz göstermää. Matröna Nikolaevna isteer sölemää, saa olsun. Neçinki rubaları ondan da çok aldık. O gergici, halis okuldan biz aldık. Biz kendimiz şindi yapmadık. Giimli bölä. Halis eveldän insana deyni biz sadecä boyardık onu. Gergici yapardılar topraktan, sarı topraktan da boyardık. Boyardık onu da, ani будто бы giimli. Burada siz görersiniz, halis giimli, ama okulda, muzeydä durêr o. Biz oradan sorduk onnara, yardımcı oldular, verdilär. Matröna Nikolaevna diil sadecä gözlemeleri yazdı, ama yaptı hepsi o imekleri yalnız. Saa olsun, doyurdu bizi iki gün. Neçin deyni bu roli biz çıkardık iki gün. Bilersiniz, ani avşamdan toplanarmıştık, kızlar yaparmıştılar gergici, germançoyu. Annaşêrlar, kimin evindä bekleyeceklär. Bütün gecä bekleerlär onu. Aalêêrlar. Sabaadan kalkêr, daalıştıynan dinnenerlär biraz, sora da giderlär gezmää, toplamaa. Un, ne, kim ne verecek. İnsandan. Annaşêrlar bir insannan, ani o yapsın onnara imeyi. Bunnar götürüncesinä gömmää gergici. Onnar geeri dönüncesinä imeklär hazır, oturup iyerlär. Ama su serpiler, onnar gezärkana, toplarkana piinir, işemik, un, onu. Kim onnarı görer, onnarı çocuklar. Çocuklar pek islarmıştılar onnarı. Ya da ölä dä adet varmış, ani büük insanı da var nicäymişlär islasınnar. Sokakçasına gelän geçeni. Kim gelän geçeni dä islêêrlar. Ama ölä dä ihtärlar dedilär, ani vardı insan, kim fenaydı, ili nesä dä, biz dä küçüktük, tazii etmedik dä, beenmedik onu, ya da görärsek, ani o sokakça geçer, vardı nicä bir kazan su üstünä serpelim. Ani bölä dä varmıştı, yaparmıştılar. Şmekeriya. Nicä gagauzlar deer, şmekeriya yaparmışlar. Şindi bekim çoyu koyacek bir soruş bölä kendi kafasında, ama germançoyu aalamak, yaş dökmäk, sayılêr, ani yaamur getirmäk, ölä mi? Dışarda suyu serpmäk, bu hep ora geler. O da hep ora. Yaamur çaarêr. Hem dä gergiciyi suya kolvermäk, hepsinä baalı suylan. Bu sıranın baş neeti. Sölediniz, ani gergiyi sora alêrsınız geeri dä onu hemen boyêrlar, tazelederlär, sıradakı geeri almêêrlar. Yok. Siz onu kolverdiniz suya? Onu suya kolvererlär, su onu götürsün. O muzeydän olduundan onu geeri aldık. Çünkü lääzım geeri verelim. Onun için. Bunu istedim sormaa. Ölä bilerim, ani kolvererlär suya da lääzım gitsin, ölä mi? Adetçäsinä te nicä gösterdik, ani kolvererlär suya. Biz taazä dä çiçek koyduk, biz, elbetki, bizim gergici geeri verdik, ama halis adettä kolvererlär suya onu. O topraktan o daalıverecek, o kadar. Dooru. Ama neçin suya kolvererlär hem neçin gergiyi alêrlar Pipiruda yortusunda? İnanêrlar, ani yaş, ne kadar taa çok yaş dökecän, ne kadar taa çok su olacek, yaamur taa sık yaayacek. Buna inanarmış insan, bezbelli. Siz kendiniz inanêrsınız mı bu yortuya? Elbetki inanêrım. Ama su döktünüz. Çocaa da, kızlara da su döküldü. Germançuyu da kolverdiniz suya. Bekim dä getireceniz bir yaamur. Biz eleklän dä orada gördüyseniz, eleklän dä. Gördük. Gözäl bir adet. Bän bunu da seftä gördüm. Vardı, vardı. Elek, angı tarafa düşecek, angı tarafa düşecek. Biz ilkindän düşündük, ani düşärsä dibi aşaa, ozaman bereket olacek. Ani dolu olacek. Diil. Baş aşaa kapaklansın. Biz sorduk anamdan, bobamdan, şükür Allaha, taa yaşêêrlar, komşulardan. Onnar sölelär, diil. Baş aşaa kapaklanêr, ozaman olacek bereket. Bereketli. Düşärseydi bu tarafa, genä kuraklık olacek, bereket bu yıl olmayacek. Bir dä bilesiz, bir dä neyä şaştım. Ani büünkü gündä uşaklar, kär biz dä insan sıradan bakêrız, hep donaklı, gözäl giinelim, gidelim. Halis videoya çıkarmaa deyni, 100 patret yapılar, bir-iki bekim içindän seçiler. Gözäl görüntü olsun. Burada süretlär taa çok koyu renkli çemberlärlän, rubalarlan, onnar taa büük yapêrlar uşaklar. Kär baktın da düşünersin, acaba kaç yaşında bu uşak olacek? Kimdä man bilgisi olmasın, neredän bu patret hem ne sorttan ölä. Uşaklar havezlän katıldılar giymää bu rubaları, pay almaa burada. Çünkü bölä süretlär, kär Kongazın sokaklarında da gidärkän insan dönüp hep baktı, var umudum. Biz bölä problema yaşamêêrız. Onnar pek severlär sţenaya çıkmaa, pek severlär göstermää bişey, oynamaa. Biz dä onnarı savaşêrız üüretmää nicä lääzım. Fistan giyerlär, bakêrlar, savaşêrlar gözäl olmaa. Biz sölesän, yok. Gagauzlarda şaas olsun, büük olsun, fıta koşuladı. Çember baalanadı, bölä çember baalanadı. Onnar isteerlär gözäl olmaa, biz Matrön Konstantinaylan doorudayız. Genä dä baalêêrız nicä lääzımdı, nicä ileriydi. Biz savaştık bunu göstermää, nicä ileriydi. İleri gagauzlar, kızlar, pek utancaktı. Pek göz yukarı kaldırmadılar. Taa çoyu aşaa bakardı. Büük, utancaktılar. Büüklerä büük saygı gösterärdilär. Nu, sanêrım, ani savaştık göstermää. Rejissör bizdä Matrön Konstantinaydı. O doorudadı dolayında. Ne çıkardık dışına biraz. Uşaklar kendileri istedi patredä çıkmaa, neçinki inanêrlar, güvenerlär pek Zinaida İvanovnaya. Neçinki onun resimneri görersiniz, ani gözäl. Uşaklar pek büük havezlän kendileri istedilär çıkmaa. Baaladık, nicä düşer baalanmaa. Bu işin olmadı hiç, onnarlan bir dartışmamız olmadı. Olmêêrdı. Neçinki bu seftä dä diil. Biz çekettik taa ileridän, Hederlezdä bizi çıkardıydı. Herkezi gördüynän bu resimnär, nasıl onnar gözäl olêrlar. İnsannar da herkezi vererlär bir oţenka, bir nota. Bir not vererlär bu patretlerä. Uşaklar istedilär büük havezlän katılmaa buraya, da çıkmaa hem videoya, hem dä patredä. Bilersiniz, Maşa, bän, dediniz, sordunuz bana, Pipiruda gözäl mi adet, nasıl biz ona kendi bakışımıza. Bän sadecä annadım, aaraştırma yaptıynan bizim adetlerimizä, diil sadecä Pipiruda, Lazar ya da başka da, Prost olmak pazarı. Bän annêêrım, ne kadar pakmış, pak ürekliymiş bizim insan. Ne kadar o korumuş usluluu hem paklıı. Surat, surat varmış ileri. Benim bobam da deer. Şindiki insan obrazını koparmış. Üzün perdesini koparmış. İleri bu varmış. Birkaçı dedän suylan ıslamışlar stiptasına dul insanı. Dul insan. Dul insan lääzımmış çıksın kırlara, dul insan. Neçin, sorêrsın? Neçin o pak. Annêêrsınız mı? Büünkü gün bunu hiçbir aklına gelmeyecek. Ama ileridän ölä sayılmış. Dul insan o pak insan. Te bu genç kişilär pak. O beterä onnarın bu adeti, büüklär dä bakêrlar, ani kızlar getsinnär, neçinki, deyecez ki, Allah bu paklaa karşılık gösterecek, da verecek o yaamuru. Bu var bu adettä, annêêrsınız mı? Ani gösterer insanın paklıını. İçini. Açık ürekliliini. Bunu gördüm bu adettä. Bunu beendim. Saa olasınız bölä gözäl material için. Mutlaka bizim dä yayınnarımızda Pipiruda yortusu gösterilecek. Nasıl Kongaz küüyündä çıkarmışsınız onu, hem dä Kongaz küüyünü yaşayannarını, insannarını mutlaka siiredecez. Taa ne pek beendim, ani sıradan insanda yazmışsınız bulgar dilindä Pipiruda yortu, ölä mi? Bu halizdän bir aaraştırmak. İki insanı gördüm. Bu da videonun, toplam videonun bitkisindä vardı, ama o da onun bir üzümcüü gibi oldu. Çünkü insan taa tutêr aklısında bu türkülär, makar ki yortu çoktan bakılmêêr bu adet. Bulgar dilindä dä bilersin, köklerimiz dä hep bir erdän çekiler. Ama genä bu da kalacek istoriyada. Bän zerä sizä isteerim sölemää. Kultura evin işçileri şaşırdı. Deyler, sän bölä sokak çektäkana, dernektä insanı bulduynana, o sana hemen çekti çalmaa, deer ölä. Neçin yaşlı insannar, onnar darıseer, onnar isteerlär kimnensä bir gam daatmaa, bir laf lafetmää. Onnar yalnızlık yaşêêrlar büün. Bän hemen yaklaştıynan, dediynän, ya, Pipiruda aklınıza tutêrsınız, tutêrım ölä. Bän çıkardım, hiçbir şeycik kısaltmadım, kesmedim orada. Hem dä isteerim sölemää, taa yaşlı insannar çalêrlar bulgarca, gagauzça bilmeerlär. Bir taa genç insannar, onnar çalêrlar gagauzça. Bu gagauzça çalannar, onnarın duumaları 50-dän ötää. Bulgarca, onnar taa ilerki insannar. Onnar deerlär, yok, biz gagauzça çalmadık, biz bulgarca çaladık. Da çalêrlar bunu. Bän vardır te Pipirudayı da, ama taa ilerdän Kongaz küüyündä siz gördünüz, nicä gezeerlär 7-го января Рождество. Koladayı. Koladayı. Çalêrlar bulgarca. Bän vardır o türküleri seslettirdiim bulgarlara. Bulgarlar deer, biz bir şey annamêêrız. Siz ne anda bu lafları alêrsınız? A insannar bizim çalêr bunnarı. Evelkilär. Taa gençlär, paradoks. Taa gençlär çalêrlar gagauzça. Çevirmişlär mi, çıkartmışlar mı, bunu biri bilmeer. Sän sölämesin, ani evolüţiya gagauz dilindä olêr. Olêr, olêr. Çünkü te Bargan Vasilisa, ne anda insan çalêr taa genç, gagauzça çalêr, o 50-dän sora, te o çaldı bana gagauzça. Başka komşuykam, Bulvasila, o da çaldı gagauzça. Deerim bulgarca, ya, bän dä bulgarca pek bilmeerim, ama te gagauzça, biz çaladık gagauzça. Benim mamam çalêr bulgarca. Onun 45-tän duuması. Sora te bulduk bir babuşteşi, o da çalêr gagauzça. Gagauzça mı? Bulgarca. A bän buna, te bän çok düşündüm bunu. A o taa ihtär. O ihtär, o 40-ının önündä. İki insan istedi çıkaralım, demedi bir şey. İki insan da, burada dört kol verdik, dört insanın, başka-başka çalêrlar. Esap aldıysan, annadıysanız. İkisi gagauzça, ikisi dä bulgarca çalêr. Onnar hepsi başka-başka insannar. Onnar hepsi, bän istedim onnarı koyalım. İstämedilär göstermää kendisini ikisi. Ama genä dä sesini istedim koymaa. Ani biz onu yazdık, bak. İstedik dä koyduk. Türkülär var, çalınêrlar, Pipiruda, gagauzça da. Başka bir erdän taa buldunuz Pipiruda için aaraştırakana? Çünkü video gidäkana, kızlar sokak çektäkana türkülär çalınêrlar. Çalınêrlar. Onu bölä çalamıştılar, geeri dä gelärkana bize insannar söledilär, biz ölä dä yaptık. Yaşayannar büün. Dedilär, ani gidärkana, gezärkana çaladık te bölä te, ya da bulgarca çaladık. Biz aldık bir variant sadece. A geeri dä gelärkana çalardık, Pipiruda geldi, geldi, geçti. Gitti. Biz bir variant aldık, ani savaştık, uşaklar kendileri çalsınnar. Saa olsun Sergey Stanislavoviç, o da biraz çalıştı uşaklarlan, ani gözäl çalsınnar. Vokal grubamız da çalışêr kultura evindä. Seslär vokal grubanın tarafın içi. O uşaklar buraya çıkmadı, ama çalêr diil bu kişi izlän, çalêr bizim. Te onu istedim sormaa. Uşak seslerindän Pipiruda çalınêr. Uşak sesleri, uşak sesleri. Aaraştırmak belli ki yapılêr hem dä o görüner, ani hazırlanmışsınız derindän, stsenariy yapılıp, bu haliz bir dokumental filmi olmuş bu adet için. Komanda görüner, ani Kongazın kultura evindä hepsi birliktä, vokal, öndercilik, teatro tarafı, hepsiniz genä bir erdä işleersiniz, bu da sevindirer. Kongazlılar da biler, ani her kerä toplam insan, kimä danışmasan, geeri çevirmeerlär, savaşêrlar, makar neylän yakışêr, yardım etmää. Gençlerinizi dä buna üüredersiniz, bunun için dä saa olasınız. Onnar da sizin izlerinizdä giderlär. Çünkü üüredärkana, uşak içindän göräkana, paylarkana, katılarkana, o bunu gerçektän unutmayacek, hem dä başkasına da taa annadacek. Dooru. Videoların da çok uzun ömürü olacek. Başka taa bilemeyim, videoda sizä çıkardılar. Kim bütündän katıldı bu proektin çıkmasına? Pipiruda mı? Da, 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 da. Bütündän da işi foto kim yaptı, sölediniz, video kim çıkardı, montaj. Aha. Rejissör Matröna Konstantinovna. Da. Operatorlan montaj hep Kültür evindä çalışêr Statov Elena İvanovna hem Statov İvan İliç. Liţeydän Matröna Nikolaevna saa olsun, iki gün izmet etti, iki gün doyurdu bizi. Agafya Vasilyevna saa olsun, çevirdi, bän ona yolladım, çevirsin gagauz dilindä, latinca yazıları, o katıldı. Zinaida İvanovna çıkardı resimneri, saa olsun. Sergey Stanislavoviç türkü çaldırttı uşaklara, üüretti onnarı, ona da saa olsun. Hem dä biz yazdık orada bitkidä insannara, saa olsunnar, kablettilär auluna. O evlerdä, bir evdä, iki evdä yaşanılmêêr, yaşanılêr, bence demää, Matröna Nikolaevnanın evindä dä yaşanılmêêr, ama insan açtı kapularını, pakladı, tertipledi, ani kabletti bizi. Yaşanılmêêr, primarın anasının evindä dä yaşanılmêêr, ama adamnar genä dä pakladılar, kablettilär bizi oraya. Doykov. Doykova Stefanida Stepanovnanın evindä aaladık. Gerçi insan orada yaşêêr, o da bir tarafta oturdu, bizä yardımcı oldu. Çünkü o dooruttu bizi nicä lääzım, nicä ileri olaadı. Kim taa? Komşularınız orada kim kabletti? Esir insan bizä. Evet, esir an yardımcı oldu Rubalı alanda hep. Hem dä gördüün, ana, biz bölä bir şey yapêrız, çıkardı piinir, bendän dä geçsin. O da naşısa verdi. Sokakta insannar çıkardılar çoyu. Kim para verdi. Biz te bunu te çıkaramadık. Bän istedim onu da videoya da sora koyalım. Biz Gergiçkilän gidärkana, maşinalar, insannar durdular, inip para da koydular. Dedilär, siz ne mutlu canınıza. Biz, deer, siz bilersiniz mi bu ne? Deer, bileriz. A gençlär dä, deer, biz bileriz ne bu. Onnar para koydular bizä. Ama gezmeerlär şindi. İnsan çıkardı, kendisi imää çıkardı. Biz uşakları bir taraftan çıkararkana, birkaç uşak dışarı, sokakta durardı, onnara çıkarmışlar piinir, ekmek. Çıktık sokaa, uşaklar iyerlär. Nedän sordum komandayı, çünkü... İnsan seviner gördüünä bölä iş. Çünkü video açan toplanılêr, çok kalêr kadrlar, angıları görmeerlär. Ama kamera ardından ne ka insan katılêr, ne ka zaamet. Bu evleri gördük, elek bulmaa, aşık oynaması, rezinkacaa oynamak, osa ipliklän, ipliklän oynamak. Burada çok sıra adet var. Sanêrım, kim dikkat siiredecek, bunnarı hepsi getirteceklär akıllarına, kaşolkayı da göreriz, onnar da hepsicii eski. Bän isteerim, bilersiniz ne sölemää? Sizi keserim, ama o neredä uşaklar aşık oynêêrlar hem dä ip oynêêrlar. O ev o kadar bir evelki ev, ama ev saabisi o kadar kırnak tutêr o evini, onnarın o örtüsünü islää istoriya, tarihä lääzım yazmaa. Neçin o örtülü, diil saz onnar, planka, planka, bän bilmeerim ne onnar. Hiç bilmeerim, nedän dä o kadar eski bir örtüsü o evin. Üstünä sora koymuşlar şindiki örtüyü. Ama kalmış, altında da kalmış evelki örtü. O durêr. Bän dedim bizim operatora, ani taa ziyedä biraz orada Saçak altına çıkarsın onu, ama olmadı. Gördüyseniz, o sundurma da, o kadar bir eski evcääz. İnsan da o kadar kırnak onu tutêr o evi. Kayıl oldu, ani biz girelim da orada uşaklar oynêêrlar. Gösterelim, nicä oynêêrlar, nicä hazır görerlär, ani komşular gezişerlär da su serpeerlär. İki manita yaşêêr o evelki evlär, angıları koruyêrlar istoriyayı da vererlär büünkü gündä da geçmişi büünkü günä geçirmää. Bilerim, ani Kongazın liţeyinnän, uşaklarınnan, nicä sölediniz, Matröna Nikolaevnaylan da toplam işleersiniz bir erdä, çünkü öncä onnar da bizim programamıza vardır katıldılar, gözäl bir fotosesiya yapmışlar gagauz evelki rubalarınnan, onnar sizi dä o zaman nışannadılar. Bu gözäl bir komandalı iş, işiniz ilerlesin. Bilerim, ani bu yıl taa çıkardınız video, ne baalıydı Paskellä karşı yortuyun Lazari gezmesinnän. Bu da genä bir gözäl adet. Bilersiniz, bu videolar, angılarını çıkarêrsınız, onnar çoyu yardımcı olaceklar, hem dä olêrlar alem da üüredicilerä gagauz halkın istoriyası, tradiţiyası, kulturası predmetindä. Çünkü ani annadacan uşaa da, uşak kendi gözlerinnän görmeyecek, az bir şey fikirindä kalacek. Ama gördüünän mutlaka bunu tutacek aklısında. Halis bilä dä katıldıınnan, pay aldıınnan üreendä yaşayacek. Bu taraftan da bir büük zaametiniz var. Bir dä bakalım o zaman Lazari nicä gezärmişlär, ne soy siz aaraştırmışınız, ne soy siz görmüşünüz, görelim biz dä. Bakalım. Sän baksana be, bu şımarık, güneşli hem sesli ilkyaza. Bekleyän dä, sevgili dä, umutlan hem inannan dolu ilkyaza. Onun o şıralı denizinä, o zengin renklerinä, o şaşırılacek gözelliinä. Uçtum, gittim, bir dala kondum, lazari, lazari. Dalda bana yemiş verdi, lazari, lazari. Yemişi bän gökä verdim, lazari, lazari. Gök dä bana yaamur verdi, lazari, lazari. Yaamuru bän erä verdim, lazari, lazari. Er dä bana çimen verdi, lazari, lazari. Çimeni koyuna verdim, lazari, lazari. Koyun bana kuzu verdi, lazari, lazari. Saa olun, kızlar, çok gözäl türkülär çalêrsınız. Neredän siz üürendiniz bu eski adetleri dä, hem dä gezersiniz dä, ne gözäl sevindirersiniz bizi? Malüm. Benim dä malüm. Ne islää, ne islää, unutmazsınız bunnarı, kızçaazlar, unutmazsınız. Gezärsiniz gelän yıla da, yavaş-yavaş üüredin öbürleri dä, uşacıklarınıza da iştä bunu annadın. Bu adetleri unutmaa diil lääzım. Onnar bizim halk ruhumuz, bizim paalı adetlerimiz, ani lääzım yıl-yıldan vermää evlat boylarına ötää dooru. Saa olasınız. Bir dä baaşış sizä çıkaralım. Bunnarı Paskelleyä kaynadasınız da boyayasınız, kızçaazlar. Öylä mi? Saa olun. Adetlerä görä vereyim sizä biraz kapeyka, tölä ani cümne. Ay çorbacı, sän zeedelet biraz uşakların kesesinä. Saa olasınız. Şindi hepsi paalı, uşaklar. Saa olasın. Çok saa olasınız. Saa olun. Aaçlar otlarlan yaraşêr, kuvannar çiçeklerdä kaynaşêr. Kuşlar türkü çalıp yuvalarını düzer, güneş dä sade gülümseer. O kadar mutlu bir resim bu ilkyaz vakıdı. Mayıl olmayan dünnedä bir dä yok. Saa olasınız. Siz dä saa olasınız çok. İleriyä genä geliniz. Uyandı toprak kıştan sora. Da bitkisiz bir gözelliklän donattı er üzünü. Boşa diil olmalı, ani tamam bu vakıtta Paskellä yortumuz bulunêr. Sansın bir örnek gibi tabiatın dirilmesi Saabimizin dirilmesinä marpur eder. Buyurun, kızlar, buyurun. Uçtum gittim, bir dala kondum, lazari, lazari. Dalda bana yemiş verdi, lazari, lazari. Yemişi bän gökä verdim, lazari, lazari. Gök da bana yaamur verdi, lazari, lazari. Yaamuru bän erä verdim, lazari, lazari. Er da bana çimen verdi, lazari, lazari. Çimeni koyuna verdim, lazari, lazari. Koyun bana kuzu verdi, lazari, lazari. Saa olunuz. Saa olunuz, kızlar, var olunuz. Saa olunuz, ani geldiniz, buyurdunuz. Uçtum gittim, bir dala kondum, lazari, lazari. Dal da bana yemiş verdi, lazari, lazari. Yemişi bän gökä verdim, lazari, lazari. Gök da bana yaamur verdi, lazari, lazari. Hadi kızlar, geçin, geçin. Uçtum gittim, bir dala kondum, lazari, lazari. Dal da bana yemiş verdi, lazari, lazari. Yemişi bän gökä verdim, lazari, lazari. Gök da bana yaamur verdi, lazari, lazari. Yaamuru bän erä verdim, lazari, lazari. Er da bana çimen verdi, lazari, lazari. Çimeni koyuna verdim, lazari, lazari. Koyun bana kuzu verdi, lazari, lazari. Saa olun, kızlar, çok gözäl. Saa olasınız, ani geldiniz bu gözäl gündä bizä. Sanêrım, ani sizin laflarınızdan sora, türkünüzdän sora Allah verecek bizä, acıyacek, verecek bizä yaamur. Da ne sizin türkünüzdä var, olacek. Haslı da bu işlär. Bir baaşış sizä hazırladık. Verelim, ha yaklaşın bir yan. Çorbacı, bän vereyim kapeyka, rublä sendä. Ona da rublä mı? Saa olun, kızlar, saa olun. Bir afta ayırêr Lazarii o ayozlu yortumuzdan. Gül gibi kızlarımız haberleştirdi bizi Lazari gezärkän, zengin halk türkülerini çalarkan, ani yortular kapumuzda. Hazırız mı karşılamaa? Lazariyi dä siirettik, biz dä katıldık bu videoylan o geçmişä, ama yortu, angısı halizdän yaşêêr, hem dä angısı getirer, çaarêr gözäl yortuyu, gagauzların en büük yortuların birisinä, Paskelleyä. Matröna, Pelageya, Lazari, bilerim, ani o da az bişey bakılêr kimi küülerdä, ama neredäsä savaşêrlar telefona çıkarmaa bu yortuyu, neredäsä savaşêrlar deyni uşaklara deyni bişey bir anmak kalsın. Bilerim, ani Beşalmada çıkarêrlar, Dezgincä küüyündä. Gözäl bir adım genä yapmışınız. Tä bu adetlär, ne kadar çıkarılacek, ne kadar sizinnän aaraştırılacek, onnar yaşayaceklar hem onnar bakılaceklar. Halis bizim gelän evlat boyumuzlan. Az vakıdımız kaldı, ama hiç kalmadı. Programa yaklaştı kendi sonuna. Meraklı pek annattınız, gösterdiniz. Helal işinizä. Onu görersiniz, diil sade siz, hem duyarsınız içindän, onu görersiniz, biz dä siiredärkän bu videoları. Mutlaka o videoların, angılarını paylaştınız, angıları türlü uurlarda, türlü zanaat uurlarında, yortularda çıkarılı. Bizimnän paylaştınız, bizim dä yayınnarımızda olacek. Büük bir hodulluklan onnarı gösterecez, ko insan siiretsin, hem dä görsün kongazlıları, kongazlıların talantlarını hem dä gelän evlat boyunu. Sizä gözäl, ii bir gün dileerim. Hem dä bilerim, ani taa bir söz geldi aklıma. Şindi bu pazar sizin kultura evinizdä olacek bir yortulu konţert. Onun için kısaçıktan bir anons yapasınız. Kimä adalı hem dä... Pazara bizim anılmış, rusça söleyecäm, аборигену Дома культуры села Конгаз исполняется 60 лет, исполнилось. Всех приглашаем на его творческий вечер. O Andrey Kiriloviç. Andrey Polik. Polik. Bu adamı hepsimiz bileriz. Muzıkacı, türkücü. Adam, angısının o kadar derin fikiri hem dä gözäl sözü akılêr, herbir insanın akısında da kalêr. O kısa sözlär söleer, ama ölä derin maanalı, ani onnarı mutlaka unutmayacan. Şakacı, artist, geniş ürekli bir adam, insan, angısı neredä dä bulunmasın, nesoy insanın arasında, nesoy cümledä bulunmasın, uşakların mı, orta yaşlı mı, yaşlı insanın arasında, o kompaniyanın canı. O şennik yapêr. Onda var çok şakalar, cümbüşlär. Biz dä kutlêêrız Andrey Kiriloviçi gözäl yıldönümünnän. Konţertiniz mutlaka geçsin üüsek uurda, bunu da dileeriz. Hem dä sizä saalık, çok uzun vakıda, uzun ömür, hem dä bu kolektivdä ne kadar çok yaşayasınız, yaşayasınız bizim üreklerimizdä dä. Saa olasınız, ani katıldınız, bizimnän birliktäydiniz. Bän isteerim getirtmää bizim siiredicilerin aklarına, ani bugün programanın musaafirleriydi Matröna Hristeva, Kongaz küüyün kultura evin başı. Saa olasınız, Matröna, hem dä Pelageya Statova, uşak teatru kolektivin başı Kongaz küüyündä. İşiniz gözäl ilerlesin. Saa olun. Bizim dä programamız yaklaştı kendi sonuna. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmakadan.